Nanabush miinwaa da-omigiiwinan. Nanabush wiin ezhichiged miinwaa etegin wiin emi-zhiwebzid. Wiin apane bi-ndawaamdaan miijim. Wiin apane bi-ndawaamdaan gegoo waa-mooshknebdood da-masad. Wiin gii-nendam wii-bi-ndawaamdang miijim. Wiin gii-bi-mi-yaad gaaden zhiishiibenyig e-mi-yaad oodi biishing. Minendaagziwag wiinwaa damnowaad biishing. Miinwaa gii-nendam nikeyaa wiin wii-bi-zhaad. Ndawenmaan wii-bi-damnowaad, wii-bi-zhaawaad miinwaa wii-ayaamwaad gaaden minendaagziwin. Aaniish wii-niiming, ambe zhitoodaa niimwin. Ga-yaanaa shkode niimwin. Miinwaa dash wiinwaa gii-bi-zhaawag. Miinwaa wiinwaa gii-kidwag: Nahaaw, niinwi ga-bi-wiidookdaagoo. Niinwi ga-bi-zhaami miinwaa ga-bi-niimmi giin. Dash wiinwaa gii-maajtoonaa shkode. Miinwaa dash wiin gii-wiindamawaan zhi-tedeg nikeyaa waa-zhi-giibaazmagowaa. Wiin nikeyaa, wiin jingzing nikeyaa damnang. Zaam owe aawan nikeyaa aaniish wiin ezhichiged. Wiin nagajtoon bagojiikwaad bemaadzijig. Dash wiin gii-maajtoon shkode wii-skideg. Miinwaa wiin doowaan zhiishiibenyig. Miinwaa dash wiin wiindamawaan wii-niimwaad. Giinwi gwii-niimmi. Dash wii go giin aabdeg gwii-bzangwaabim. Miinwaa gego nsaaknange baamaa wiindamoonan. Miinwaa dash zhiishiibenyig gii-gbaakwaanaa da-shkiinzhgoon. Miinwaa dash zhiishiibenyig gii-gbaakwaanaa da-shkiinzhgoon. Wiinwaa naniimwag gaataaying shkode. Miinwaa gchi-ni-minendaagziwag. Miinwaa dash owe Nanabozho gii-bi-zhaa shkwaang yaad miinwaa gii-daapnaan bebezhig wiinwaa. Miinwaa gii-booknebinaan da-kwegnan. Miinwaa gii-daapnaan akina nen. Gaawiin mino-zhichigesii maanpii. Wiin zaami-zhichige. Miinwaa dash gii-daapnaan akina gek. Wiinwaa dash wiin gii-saan akina gek shkodeng. Wiin wii-mnazwaan gek. Wiin gii-nendam apii baabiitood wiin da-miijim wii-mnazgaadeg, miinwaa zhiishiibenyig wii-giizhchigaazwaad wiin da-wiisniwin. Wiin gii-nendam wii-ke-nwebshing. Gii-gwejmaan da-diyenh wii-kowaamdang miijim. Gaawiin ga-bgidnaasiig wiinwaa wii-zaami-mnazwaad. Dash wii go diyenh, awe diyenh gii-nbaa gegoo. Miinwaa dash miinwaa gwaya gii-gnawaamjige apane. Gii-waamdaan akina gaa-zhichigeng, niiming, giibaazmigaazwin, zhiishiibenyig yaawag shkodeng wii-mnazgaazwaad. Gii-nendam wii-bi-zhaad, bi-naadkibdood akina gegoo. Akina zhiishiibenyig gii-mwaan. Miinwaa gii-ni-naganaanan kanan. Ekpii Nanabozho gii-gshkozi, miinwaa wii-bshigendang da-wiisniwin. Kaa, gaawiin owe wii-aawsinoo. Gii-daapnaanan kaaden kanan. Miinwaa je gaawiin tesnoo akina e-jaagdeg. Aawan akina akakanzhe. Geyaabi gii-bi-zhaa miinwaa gii-bi-daapnaan akina da-miijim. Gii-miijin da-miijim. Miinwaa gii-naganaanan akanan. Megwaa aawanoon akina akakanzhe. Wiin gii-nshkimigoon da-diye. Gii-wiindmoon wii-kowaamdaman maanda. Aaniish gaa-nji-zhichgesiiyin owe? Nashke gaa-zhiwebak. Giinwi gaawiin maamdaa wii-bshigenmiing gda-wiisniwinnaa. Je gaawiin tesnoo waa-miijing. Jida owe niin ga sheshewud. Nikeyaa wichiwud wiin gii-jaagzang da-diye. Niisaach da-diye akina gii-jaagde. Miinwaa dash e-bi-kenman, wiin gii-ni-zhaa baa-ndawaamdang geyaabi miijim. Wiin geyaabi bakade aabdek. Dash da-diye akina gii-bi-migiimgat. Wiin geyaabi nshkimigoon da-diye. Dash gii-maajii-wiikbidoonan migiin wiin da-diyen. Miinwaa gii-aawi wiigwaas mitig gaa-bin ge yen damaad ne'en owe Nenabozho. Apane zhichge e-giiwnaadzingin. No waamdang wiin da-migii diyeng. Nenabozho gii-waamdaan owe. Wiigwaas mitig gii-baapigoon. Miinwaa zhitoonan baapwinan wiin. Dash gii-nshkimigoon miinwaa gii-maajii-wiikbidoonan migiin wiin. Pagidood ne'en nikeyaa wiigwaas mitig. Na dash miinwaa nashke mii maanda ezhnikaadeg Nenabosh migii. Aawan wazhashkwedo yaang wiigwaas mitigong. Dash mii owe wiigwaas mitig gaa-zhi-debnang wiigwaas wazhashkwedo. Aawan gchi-mshkowziimgak mshkiki. Niin da-kid aawan e-mshkowaag mshkiki. Zaam gda-shkode naagdewenjigejig aabjikaaznaawaa wii-maajtoowaad shkode. Miinwaa aawan mshkiki wii-aabjikaazying wii-mnikweying. Iw ganawenmaawan. Dash tenoon niibna dbaajmowinan owe Nenabozho gaa-zhinoomaagoying bebkaan kin nikeyaa wii-aabjikaazying mshkiki. Ezhi-piitendaagwak owe memdige dbaajmowin. Gaawiin aawzinoo eta maanda. Dash gegoo aawan giinwi enankiiying, ezhi-yaaying. Owe Nenabozho gaa-zhinoomaagoying bebkaan kin nikeyaa aabjikaazying mshkiki. Miinwaa wiin gii-zaami-zhichge. Wiin zaam gii-aanoodzi nikeyaa. Gaawiin gii-naagdawensiin aaniish gaa-zhi-debnang da-miijim. Wiin gii-daapnaan maadziwin akina gewek zhiishiibeg owe gaa-bi-zhaad wii-niimwaad. Wiin gii-zaami-daapnige owe ewe kidia. Miinwaa wiin gii-zaami-zhichge. Niinwi da-kidmi gchi-miigwech giin e-bzindiged.